Gaymei tingzin. Reyliangmei khou, ramei the rey tap tammei khou, aniu ta damcloumeipu Ravguangc tei lungning sing radaina kumna thuanc kumei tuang the. Kaneimei khou, KACF tuang BYF youth tuang phuam rui na, sei hei, aram Khoupum Valley khou bammei tuang youth combined service khou hei Ravguangc tuang gaychamv dinc khang, ata kaulou bam pumei khang ta ni kumna kaluaina kanganvmei hang kathuanc ku the. Aram Satudai Baptist Church hei tingkum 2019 tuang tingkum khou tu kum the. Kumki hou music camp, aram Khoupum Valley khang kaina conduct swlou the. Church luai manga bam kanmei ta sei tu kai da pi ganv khou hei, mpeyna sw sui hak nga swlou bam ding the. Development guang bammei, tinana bammei Ravguangc, lungning guang tala bammei, arammei tuang church member kaguay ta ni kumna thuanc kulou nimei tuang the. Ravguangc tuang latkaeng tei aniu meic guayna khang pa palou kan the. Ai pa ta kaluai mak sini mi khou tei kumna verse by verse tei kumna makum cham khou, twna ai kumna salou ni the. Mata khat meic guayna Ravguangc tuang gaychamv, aniu makum cham makmei tuang ma khou, Ravguangc kasuaihiam nei khou, mata khat kalum khou, He ringhpouc aniu Pu Ravguangc, nang ta daina thuanc ku the. Aniu ringhbam kaipouc, Nazaretmeipu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna kalum mak huayney e. Amen. Gay the. Book of Ecclesiastes, Ningting Dinc twna samei tuang book hei, Solomon rui na katuang panty khou kamei laatow lana, kamei hyloumei tuang the. Solomon tuang pary luan hei katuang history ta zauc guay pi ganv khou hei, aniu meic guayna khang sarinmei tuang paradise mei tei nai the. Solomon tuang pary hei aniu meic guayna rui na zauc guay pi ganv khou hei, Sunday school ku bammei nac nunc kaguay rui na kum thayna bammei tuang tei the. Kummei tuang lungc khou hei mi tuang Book of Ecclesiastes hei chapter 2 tuang verse 1 khou rui na 11 nganv ta sei kathay zauc khou, twloumei tuang luan khou tei, meic guayna gian ta gay ranv khang, Solomon tuang background hei duina kumna zazauc khou, Solomon hei 990 BC khou Jerusalem khou pulou kan e twna kumna sa e. Kumna kamei hei Israelmei the. Kumna kamei hei tingkum ringngu na sakiu tangc na katuang panty hei luailou kan the. Kapu hei David the, kapui hei Bathsheba the. Kanow hei azuh bo singkhat nai tangc e, 700 rui na kanow the, 300 rui na concubine the twna kumna sa e. Kumna kamei hei 931 BC khou katuang panty hei luailou kan tuang e twna kumna sa e. Kamei hei kapu David tuang successor the. Kamei hei tingkum rekdai Israelmei le Judamei kariu bammei ganv khou hei guangc kum swlou khwan e twna kumna sa e. Kumna kamei hei guangc sw thaumei hei 970 BC khou hei guangc kathumhmei swna kumna rule swlou khwan the twna kumna sa e. Kumna kamei hei 931 BC nganvna kumna guangc swlou kanmei tuang the. Kumna Solomon twmei tuang zanc tuang meaning hei tabui bo tiki peaceable twna kumna sa e. Agay agi makna nchunzaekna bam nimei twmei tuang kama khwan e twna kumna sa e. Kumna kazanc ramh baihmei phuloumei ni tabui bo tiki Jedidiah twna kumna sa e. Beloved of the Lord. Ringhpouc kaipouc rui, ramei tei ringhpouc rui nzianmei twna kumna sa e, twna kumna sa e. Kumna katuang panty khou hei kamei Ravguangc pa kamei suaihiam nai the. Ningting tiilou khang, Israelmei kaguay tei hei nchumhmei tuang chaeng khou chaeng zayna ngam khang ningting Ravguangc kanei the, Ravguangc na tiilou the kakhang. Kumcna tiki thu, katuang panty hei prosperity swna rule sw ta kaimei tuang lungc khou tei, katuang downfall hei tabui kum khou rui kahow kan tu ta, tiki kamei hei Egyptianmei naupui rui tei hei kanow khang kaulou lana, khatni mei tuang Egyptmei le Israelmei hei political alliance sw lana, khutau khou tana katuang panty hei suai tau kan tuang the twna kumna sa e. Kumna kamei hei katuang panty khou now singkha kau tangc kanmei hei foreignmei lu rana ta kamei kumna kau kan e twna kumna sa e. Kumna kaniw kaguay rui na Solomon hei Jehova Ravguangc khou nap tan tana bammei khou tarana Solomon tuang panty hei mathang, mathang, mathang kumna zay kei kanna, Ravguangc khou rui duc na ta kan tuang the. Kummei ganv khou hei, katuang panty khou, kamei hei, Ravmaengc kalummei khatna involve sw kan tuang e, twna kumna sa e. Kumna kan sang scholar nunc pang rui samei hei, Solomon hei, magic nganvna thay de e, twna kumna sa e. Kamei ntu lay bammei hei, amulet na kumna sa e, mi khou hei magic power kazauhmei e, kumna medallion seal twmei ni kakhou nai e, twna kumna sa e. Magic tuang pumtan nganvna kakhou nai de e, twna scholar nunc pang rui kumna sa e. Heikum pi ganv khou tabui bo, katuang panty khou kamei success swmei twmei kathu, lautawna thu kamei kumna lungc kan the. Kumcna tiki kamei hei Ravguangc thei lay taanv rap, tu pi ganv khou hei, katuang panty khou kamei lungc towlou loumei kaguay ta kamei sa bammei tuang the. Kum pi ganv khou zauc hu ci, chapter 2, verse 1 to 3 khou rana, samei hei tabui bo. Matha malana lungcna neihlamei kiu phu zauc ni the twna ai ning khwan e. Mi tei ni nsa de twmei ai laa tow the. Nuihmei hei mpangmei tuang de, pum matha malamei rui ramh gaymei tuang swloumei tuang mak ge twmei ai laa tow the. Zauczangna neihlana lungc zauc ni the twna ai kakhanh khwan e. Duinamei maansei na nunc tuang panty khou hei, lungc nimei gayliangmei thak kiu mi hei khung di the twna ai kakhanh khwan the, si. Kamei hei, Ravguangc kabamv taanv rap tw pi ganv khou hei, mi tuang lat hei kamei sa pat tuang ana. Ravchaptatmei pi ganv khou kamei mi tuang lat rui kum sa patmei tuang the. Ravchaptatmei maansei rui tu kumna tabui nung sa da ni tuang rap mak khe. Matha malana lungcmei twna samei kiu tabui bo. Katuang panty khou, party sw lana, neihla mbaanv thayna mbaanv ram tuang ramh gay, thala alihmei tuang lwnlung khou hei, mata khatnamei tuang dak khou sw ni the twna kamei hei, lungc thau kanmei tuang the, twmei ta mi khou rui kumna howmei tuang the. Ravchaptatmei maansei, Ravguangc rui piulou bammei maansei, Ravguangc rui pialou tan tan bammei maansei rui thu, katuang panty khou hei, kamei rui na kakhatmei hei, atuang panty khou hei, matha malana lungc lana, zauczang lana, nungaina lungc bammei twmei kiu, mi hei khung de the. Mi hei na atuang panty ti neihla nina khung de the, ta kamei sw kanmei hei, Ravguangc tuang khou ra bam taanv pi ganv khou mi tuang pakan tuang e, twmei ta aniu kumna how e. Kumna sai hei, chabuan swmei nunc aniu mei guayna khou ai challenge swlou nimei hei, asei nang ai Solomon kumna lungc bam tuang cho, twmei tuang question ai kumna swlou ni e. Asei daw tuang slogan hei, eat, drink and be merry. Tu tho, zang tho, neihla la khou, sei tu the, thuan the na luai tiki, si, sei daw tuang chabuan nunc guay tuang slogan the. Heikum pi ganv khou hei tabui sw bo, Thomas Fuller twna kumna sa e. Meipu rui na, wine has drowned more men than sea. Duipui khou rui, maansei dui kalipmei khang sung sini, zauc khou kalipmei thei kamei rui gay the, twna kumna sa e, Thomas Fuller twna pu samei hei. Mi hei ni, nchumhmei akhat ding e, twna kumna kakhatlou e. Ta kanmei ganv khou, Christmas ma khou, November bu khou tei, aram si luatmei meic ganv padeih, chabuan nunc ganv padeih hei, tabui swmei nunc bo, kaniw kaguay hei, Jubilee guang nimei tuang ma khou hei, nungaimei ram nungai twmei kiu Solomon kumna lungc tuang the ne, zauczang lana ni. Kaniw kaguay hei, Gypsy tuang lana meic ganv padeih hei, Tamenglong Apollo piang thow ngak tuang the, zauc kik sw lana. Zauczang lana thow ngakmei tei, ngailu zam sw ngak tuang the tw ne kaniw kaguay hei. Ngailu zam sw ngak lana, kum ta parap tw pi ganv khou hei, sei daw, mi tuang, Sivalaya tuang saeng taanv bammei nunc pang na e. Mi taanv bammei nunc tuang, mpumtaimei khang tuan khang na kasiamhloumei kan patang rap tw pi ganv khou hei, kaniw pang khou hei, zauczangmei pang khou hei, ganv khat pu gari thow thay meipu nai tuang. Heipu karana, ani thow zauc ni e, twna. Kapammeipu kanuhlou the. Thow rap rap tw pi ganv khou hei, thow thay ma rap tw ganv khou seller ta tei ni rat rap timei thu. Mpumh khang talou bammei tuang bam kiu, meic ganv padeih kasiang kei the. Siang kei rap tw ta kading khou tei, ganei thei the. Kumna kading khou tei ganei thu ring kasat pat the. Kummei ganv khou tei, ganei tei hei kumna rilou kan the. Kumna ganei tei hei Imphal hei pung kei lana, kasiamhmei tuang the. Kumna gari kaipouc pu kei thu taw thum phang phu ping agay da bam the. Kumcna tiki, kamei le kabiu kazakmeipu, meipu kei thu tabui sw bo, tiki katuang kapi hei suai the ne kamei hei. Uai ta mak khe, kamei hei. Kamei hei tabui sw bo tiki, gay thu gay pat the, kumcna tiki mi tuang kapi hei guang tang lamei pi zaeng khou rana, kapammei ganei thei kamei ta kau than thau da rap e ta. Hei nei thu tabui thangc ta kan cho, than thau da rap tuang. Salou tei ni amuh dan tiam, amuh dan tiam, pak ta kai khou kai khou ra pak ta khang sw tiam twna, thing atau hei kung hang a bam the, twna kumna sa e. Kalam kapia sa tana kamei thei lwm de ta kaniw tu gay ni tuang ni ta kakhatlou ta re. Ring tu ring paning the ki kakai kakhuat ni khang problems tina bammei hei, gaengmei tuang maek ding the ni twna kumna kakhatloumei tuang kumna nai e. Sei hei Solomon kumna, akaina nunc khou guay, matha malana zauh zangmei twmei kiu mi hei di the, panty khou nungaimei, panty tuang meaning twmei kiu mi hei di the twna nangniw kakhatna bam tuang cho twmei tuang question kum thalou ni e. Robert Fleming tuang pu rui kumna sa e, alcohol is a poison to the nervous system. Aniu tuang nervous system hei meicpumc khou naimei tuang zeiriang kapumc tuang, khou naimei tuang hei mi tuang alcohol zauh ruina poison sw the twna kumna sa e. Heikumhpui ganv khou zauh zanglou kaniw tabui sw bo, nang ai sa ni nimei tuang la ta kakhatmei guayna sa pat the. Katun tiimei ganv khou tabui bo, zauh zangmei ganv khou thu, lat hei control sw ni ni kumna sa de, sa nimei la guay ni sa mak ge. Kiu thu zauh zanglou kaniw thu, sa ni nimei la kaguay nu si nu ai tha dam khe, pang kau kau na kumna sa the. Zauh zang bana guang pi zaeng khou rui na aniu tuang kaikhunc khou problems ti pat the. Khatni aniu tuang society khou ramh gaymei twmei gaeng mak khe. Nammei khang ni peyna problem create lou the. Zauh zangmei twmei hei nervous system khou poison de twna Robert Fleming rui sana bammei kiu asei hei nchumh bam the, akaina nunc khou guay. Apui nthaumei na kakhat pu na e. Mi pu hei tabui kummei pu bo, thei kan the kamei hei. Kamei zauh ram zang kiu, charynmei ram zang zang tuang the kamei hei. Kapumc guay sini zang kangam, karau thing hei di di na kai hei na si kamei hei. Zauh zang gay langmei ganv khou hei, kamei anau lana, laeng khou zei bam the twmei tuang khwan ai chu the. Kumhpui ganv khou ai kai the, kadaeng khou tarai kai lana, kakhang pary raclou ni the na kumna guang the. Kumhpui ganv khou kamei rui ni akhou request sw e, prayer request sw e. Mi kiu tabui tuang prayer request sw bo tiki, akhang ni rav kalumlou tho. Rav kalumlou na aniu gay ta re twpui tuang nai e tu tho. Aniu sei hei Ravguangc tuang sem rui sw ni the kamei kum sa bam khwan ma tuang. Gay the, a kalumlou the. Kaman ze lung sum nunc guayna guang kalumlou the. Gay thu gay pat the kamei hei. Heikum thu tiki gay pat de re tiki kahu lungc tuang lou lung ta han guang na tiam twna, tau thu tabui bo zauh zang khou sini, zang hian lam hian khou the, kumhpui ganv khou hei tabui sw ba pian mak khana kamei hei zauh ta suang lana ni, zauh lai khou ta suang lana ganv bap kumna zauh ta bap bam tuang the ne kamei hei. Kumna twpui ganv khou hei mi tuang zauh suang lana bap bam khou ta kik ku da lana, mi tuang zauh sw bammei tuang mei mang khou tei mei khou ta dai kei lou di se. Kapumc guay hei mei rui rau rau ka the, kikum sini kamei khat se kalung kalai mak tuang. Sw tan zang tan tan bam khou rui na kamei hei zang thei the. Zang theimei ganv khou tabui sw bo, katuang funeral service khou hei, tau mu funeral service na pro service khou tharap twpui ganv khou hei, kapu kahara thau ding khang kum sa tuang the. Kapu rui samei kiu tabui la sa bo tiki, asei hei, ana apu, kapumc thei man kummei thu akhang zamei tuang maek e kamei kum sa e. Kum sa tiki katuang bumaeng tingsaeng zangmei kum khou ryanra khang bam kanimei khang ta, ai kakhatlouna ning ngam mak ge twna, kapu kiu karapou ni the, kapi hei pungc ziu ngam the. Mi pu kiu kumna kamikdui luan phey pheyna kumna kama bam ta how e, kumna how e. Hei kiu, zauh kiu zang lana matha mana lukmei tuang panty kiu, mi kiu di the, panty tuang purpose tuang mi hei di the twna kamei lungclou khou rui na suaimei pat kanmei tuang e. Asei hei kaina nunc khou guay, Khoupum Valley khou loumei chabuan nunc khou guay, nang nikmei tuang zauh khou nganglou bam tuang cho? Sei hei nang ta service ang kaulou nang twna guang lana, ta na ta ri thei nang pui nang pu how mak ki twna mi hei di the nang ngai nimei tu nang kakhatna bam tuang cho? Mi khou nang panty tuang purpose kiu nang phang puni na ning bam tuang cho? No way. Solomon na samei kumna matha mana lukmei hei, zauh zangmei twmei hei akhang tiu di the, panty tuang purpose di the na kakhatna bammei ki mi kaguay hei nsa de, nsa de, nsa de. Mpuan ta nim tau khang kathau bam pi ria de ta sana bammei kiu, nang ni ai ni ta puni e, zimei ni kaguay. Asei hei Ravguangc rui nang ta kauna bammei kiu, nang mi tuang khwan de swlou dana asei hei kalai la tho twmei kum salou ni the. Tingkum pum hei tabui sw bo, 3 million people, hei kaguay hei zauh zaeng zauh tuang effect ka thei bam gaymei tuang the twna kum sa e. Hei zaeng khou rui zauh zaeng makmei nunc kaguay, nang ta zaeng khang thiam pui thei test swlou rio twmei ta kum salou nimei tuang the. Nang pammei nang ta zauh zaeng khang khan pui thei no, karey la tho twmei ta kum salou nimei tuang the. Mi tuang zauh zaengmei rui na nang tuang panty ka problems na ni bammei tina relief swlou nuh khang nang kakhat bammei ta no. Tabui nung si hei ta swlou nganmei tuang ram mak ge. Kumna nang tuang nang pammei nunc pang, zauh zaengmei nunc pang, nunc pang tini ndung riu karey ta kan tiu twna ai sa nimei tuang the. Nang tuang panty khou gay tara na sa nang lung ni e twmei tuang nai thu, come to the cross. Jisu Khrista nang khang theiloumei pu khou guang tho. Nang pam khou nang, nang tuang panty nang ta damchuina purpose nana damcloumei hei Poubauhmei Jisu Khrista na de nang lam thaymei. Nang tuang panty khang gayna kasiamhna nimei kiu Jisu Khrista na de twmei ta ai kum salou nimei tuang the. Kumna kaneimei khou mathau mana lungmei hei drugs twmei ni kumna akhat the. Donald Lyn Frost twmei pu rui kumna sa e, "Drugs takes you to hell disguised as heaven," twna kumna sa kamei rui samei hei. Drug ruina tabui sw bo tiki tingkauh tuang sazian lana, tingkauh thak sw lana nang ta mei kuam thangc zay kailou e twna kumna sa ni se. Doctor Lyn Frost samei hei nchumh kaning e twna kumna kakhatlou e. Aseimei na kha aram di gay lungc khou niw WhatsApp kazauh bam khou ni, kazanc how rey lungc twna ni, mi pu hei tabui sw bo, drug overdose twna thei ganv tuang kakhu lungc thei louna phungc guang gap aram di sat bam lungc kaphu kanmei tuang the. Ta kanmei tuang hap to tei de phu kanmei hei mi tuang pu thu tuloumei nunc pang, pu kaploumei nunc pang hei tabui bo, kaniw khou lung ngaimei twmei kiu kaplou kan the twmei tuang nai ra thu, America tan ni e pei ta tang the twna kaniw lungning khou hei ramh khou guayna kakhatmei guay guang tang rap tina, kazak ngamei kiu thu tingkauh le ni kum ni kum kakhat bam tina the. Kum cho tiki thu, mi hei ruina nang khang panty tuang purpose twmei tabui nung si tiilou ngamei tuang ramh e twmei ta ai kumna kaluaina kum salou nimei tuang the. Aram di gay lungc khou zauh zang addict swlou twna pu thu twmei pu, tu twmei pu kari de kum salou pu e. Tabui sw twna tau hei chabuan nunc pang overdose na thei bam gay so, pu thu tu e thei twna samei ganv khou hei kamei rui samei tabui la sa bo tiki, pu thu hei, tingmei khou tu liang gay ngana tu twna hei twna overdose bam tuang ramh e kamei sa ta tuang. Ki tabui sw bo tiki tulou kanmei nunc pang hei tabui bo, kaniw kaguay hei mba tui ramh khou hei pi hei kaling khou thu normal swna function swna ti makmei tho. Pu thu ta kum tulou mei, asatnamei lungc khou kum amu suina ai tu mak gay nina khatna tu dan tiam, tu dan tiam tiam hei ta tu gay lang guanap tu khou ruina kumna overdose swna thei ra bam tuang de twna kamei rui kum salou bammei tei kumna swloumei tuang kumna nai e. Kum bam nuh ding ni, mi tuang pu thu tu bammei rui put ke pu thu ke bammei ruina nang khang tingsaengzaeng khang neihlam baan thaymei tiilou ni tuang ramh mak ge. Nang tuang lungpuam tei ramh ki tei nang khou lung gay kadanmei naimei kaguay tei heipui tuang pu thu twmei rui mata khat khou thu ti, tina amuhlou bam nuh e ki, mi tuang pu thu ta sam damei, guang damei, guang damei kari tuang ni the. Hei zaeng khou nang pamei nunc pana ta khan pi ganv khou karey la tho twmei ai kum salou nimei tuang the. Heipui tuang pu thu tu tu bam sini atuang study se continue sw bam nuh de ta kakhat la ri tho, kai di lun khou guay. Sw bam nang bam khou ni tu tho. Sa a sa ke kamei zauh zang bammei khou ramh gay ta mi tuang pu thu twna bammei khou sw bam nang na bammei tu tho, akai di lun khou guay karey la tho. Nang tuang panty tuang kabah ki nang thay ni de thu, asei hei Ravguangc pam galan gu la tho. Nisa tuang puat twmei kaguay hei nang sw la rio twmei ta ai kumna kaluaina kumna salou nimei tuang the. Kumna kaneimei khou hei, verse 4 khou rui 6 nganv tei ni kum palou zauc khou, ai taanv dai taanv daimei taanclou the, ai kai ni sw the, nai rynlau ni kasiamh the, ai tingthaylou ni kasiamhna mi khou tei tingthay zat guay na ni linglou the, zai zau dat mi khou tei dui zay guanglou the, ti salou guan na kumna sa ni. Mi hei tabui sw bo, kamei hei taanv dai taloumei hei kahym khang talou tuang, kaganv khang talou tuang, kati hei sa thulou bam bu tu kahawmei tuang si kamei kalungning khou hei ni. Kumna pi zaeng khou rui kamei taloumei hei kai gay gaymei ni kum kasiamhlou the. Guangc tuang bam palace, guangc tuang bam hei kamei kasiamh chuiloumei, peyna kum kasiamh chuilou e. Tazaulouna how ai ni nge ta salou nuhmei tuang guangc bam kasiamhlou e. Kumna government tuang building gay gaymei kum kasiamhlou e. Dakhan lau kasiamhlou the, pikuan pirai kum kasiamhlou the. English tuang version kasamei hei orchard twna kumna sa e. Orchard twna samei hei little paradise, recreation park. Ruangna khou thu kumna sa ni cho. Tina kha meaning ta guang tang chak mak khe. Mi tuang maansei nunc pang recreation swlou nuhmei tuang bam kazauh kazauh kani kamei kumna swlou the twna kumna sa e. Tingthaeng bam kazat, thaeng takmei bam kani kamei kum linglou the. Kumna tu lana zai stau ra dui ti lungc guanglou the twna samei tei swimming pool, recreation sw bam nuhmei tuang bam, saengmei ganv khou kasang kaina na kapumtan ti swna nunmei bam nuhmei tuang bam hei kamei kum kasiamhlou the twna kamei kumna sa e. Kamei taloumei pang khou hei Jerusalem temple, Mount Moriah, Jerusalem khou kamei rui mi tuang temple twmei taloumei hei tingkum chanei guayna talou e twna kumna sa, saloumana taloumei hei. Kummei ganv khou hei seven wonders of the world mi hei kamei nguan kan tuang the, mi tuang Jerusalem tuang temple hei twna commentator nunc pang rui kumna sa e. Sa nuh ta ning e na kum kakhatlou e. Kumna kamei hei ai taanv dai talouna bammei rana, agaeng sw lana, ata sa thuanna swsui ding the. Kabang nunc pana nang swsui ding e twna sa thuanna bammei kiu, ai mi khou rui ni atuang panty tuang purpose thay pung e twna kamei kakhan them chu Solomon hei. Kumzat tiki no, mi khou ni kamei panty tuang purpose thay kan mak e. Ravguangc kha kamei duc patmei ganv khou panty tuang purpose twmei kamei thay tak makmei ta kamei kumna katuang panty khou laatow kanmei ta kumna e. Asei hei nang ai ni aniu mei guay ta hei Solomon tuang kumna, we want to become a great man. Nang ta sa thuanloumei, nang lam khou sa chuina saloumei, sa chuimei ganv khou hei nang nang gaeng swna ai di the ne twna bam bam nimei tuang chwn nai thau ra bammei kaguay tei meaningless. Rap khat da sini gaengmei tuang meaning twmei mak ge twmei tei kum salou nimei tuang the. Asei hei atuang panty khatni ai lungctowlou tangmei tuang tei the, akai na nunc kaguay. Mi kiu tabui sw ba, ai sa nangniw mau kha ding bammeipu hei, kaganv khai khou ai lu suan heimeipu sw ni the ai hei. Kummei ganv khou hei, atuang ganv khou hei kanac na bammei tuang lu pang hei, Firehouse tuang lu pang kummei, Bryan Adams tuang lu pang kummei hei mpeyna kha tanac the. Heikummei ganv khou hei ai lu suan heimei sw ni the, Firehouse lu suan bammei kumna suan hei ni the, Bryan Adams kumna suan thay ni the ai hei. Kummei ganv khou ai karam the. Mi tabui sw ba tiki, atuang hidden agenda kamloumei khou naimei tabui ba tiki, ai agaeng sw khang, ata sa thuanlou bu tu kahaw tuang, swsui ding e ta saloumei ta kahaw tuang nthuk diang a, twna sini gay diang diangmei nunc pang na swsui e, kahaw e saloumei ta kahaw tuang se. Yes, kaganv khai khou kumlouna pakai khang ngang kulou e. Lu suanmei akhat swlouna kum swlou the. Lu suanlouna bui tuang sw pei ganv khou hei, kachak nganv guay twna gay gaymei nunc pang na swsui the. Nang ta kahaw e saloumei ni kumna chang the. Nganv dui bam sini ni, nzian ngam nganv si ra ra da guang sai bi but kara simei kummei ki twna na gay de twmei kumna ni, nganv dui dut na bam sini, nang lu suan thau tiki, nang tuang nganv how saeng thau ti sa, twna samei twna nunc pang si kumna e. Kaganv khat khou tuang guay ai ningmei kaguang tang the kamei ki meaningless. Hei kaguay hei akhang atuang panty khou panty tuang purpose a thay mak ge. Agaeng swna bammei ra gaengmei tuang mak ding kani twmei ai kum laatow e, akai na nunc kaguay. Kumna asei hei, nang khang Ravguangc tiibui tu tabui tuang talent tilou bam tuang sa, lu suan thaymei tilou bam nuh e, nra zay heimei tilou bam nuh e, nang khang sa tei suan thaymei tilou bam nuh e, football club heimei swlou bam nuh e. Hei kaguay hei nang nang gaeng khang sw e. Nang gaeng khang nang sw la mi khou rana atuang panty tuang meaning, purpose twmei mi khou ram phang ni di the twmei tuang nai da thu Solomon kumna sa de, sa de, sa de. Mpuan ta nim khang kathau bampui re de twmei kiu nang ni ai ni kai puni dai, akai nunc kaguay. Nang tuang panty khou hei, panty tuang meaning, purpose kiu lou tow ni e twmei tuang nai da thu, come to Jesus, come to cross. Jisu Khrista khou guang thu, cross khou nang khang ryanra khang loumeipu, nang tuang panty khang kai khang kasiamh loumeipu, nang khang kathei loumeipu pammei kiu asei hei ngalan guang tho twmei ta ai kumna asei kumna salou nimei tuang the, akai nunc kaguay. Kumna taw hei verse 7 khou ta kum kai zauc khou, ai abangc mpeyna nruayna ni lungc the. Jerusalem khou bammei meic guayna pang khou rui kiruay nruay gay liangmeipu swna ni lungc the. Ai rui sinmei kandih guay khou rui khum guangmei dandi kachaekc ni khwan sunglouna lungc the. Ata tinei la khang ntumei nganvmei rui lu sualouna lungc the. Ai rui kahawmei ntumei guay ta ni lana lungc the, si. Kamei hei matha malana zauc zangmei khou hei panty tuang purpose thay puni ni, latow puni ni ti sw the ki meaningless. Taanv dai taanv daimei taanv lou lana mi khou rui na panty tuang kabah thay puni ni ti ki meaningless. Mi khou rui ni ram mak ge. Kumna bi ganv khou hei kamei na tabui sw ta bo, kamei kabangc nai kha e tho, kandih tuang lung gayna lungc e twmei tuang nai ta tho, mi khou da pung di e twmei kakhatna di si. Kum bi ganv khou hei kabangc khang mpeyna nganvmei nai the, ntumei bangc pang ni nai the. Kumna kabangc nunc pang, rapuan padatmei nac nunc pang ta ni kamei kabangc sw the twna kumna sa e. Kumna kamei rui na khum guangmei tuang khiu khing khiu lan kachaekc hei na kumna khwan sunglouna kamei hei lungc the twna kumna sa e. Khwan sunglouna lungc the twna kamei kumna sa e ne. Asei daw tuang katuang income khou tabui bo ta ki heavy taxation ni, tax mpeyna khum guangmei khou hei kamei katuang khiu khing khiu lan sw the. Kumna twna na kainingmei guang nunc pang kaguay rui na kachaekc khum guangmei tuang rui na kakhang mpeyna katuang sianlan hei tikulou the. Kumna twna na Queen Sheba, mipui rui ni guang lana kakhang nganvmei tuang gift hei kumna kata tiilou the. Asei daw tuang Solomon tuang khiu khing khiu lan hei katuang syan chana kabang nunc bang khou rui, ram kei tin, guang di ning, kai ningmei nunc bang tuang huang nunc bang rui, kata riu khang guangmei nunc bang rui na, kasaek phung guangmei hei, asei dau tuang sian hei convert sw pat bi ganv khou hei, tabui azuh nai bo, tiki 2.1 trillion. Hei ti tui ne. 2.1 trillion. Internet khou browse sw zau de, mi tuang luai de rei tha. Mi tei browse sw tiki, sarinmei tuang digit pary ne. Ai mi tei sa pathay mak khe ai. Indiamei tuang currency khou hei, sw patmei ganv khou hei, aphu pazauhmei ganv khou hei, kasing ta kummei zu the, twmei ta ai sa pathay mak khe, kai hak ge kasing ta. Sarinmei tuang sing di the. Hei kaguay ta zauc gut bi ganv khou, kakhang kasaek kani nai gay tw bi ganv khou hei, tabui sw bo, tiki, kamei ra dungc bammei tuang guang bam paeng hei ni kasaek ra kasiam the. Kaphay paan paloumei footstool hei rui na kasaek ra kasiam the, twna kumna sa e. Kumna household items, kakai khou nai bammei tuang, khiu khing khiu lat, kakai khou nai bammei tuang, naku sa bungc phiaumei tuang, ram kaguay ta household khou kakai khou nai bam gaymei tuang puat sei purei kaguay nganvna, kasaek ra kum kasiam the, twna kumna sa e. Rang khan nunc pang ra samei hei. Kumna tau tau nganvna, kandih kun kaguay khou lungc gay limei pu the, Bill Gates the, mak ge ta Mukesh Ambani the, na sa bam gaymei nunc pang lungc tang mak ne. Solomon tuang sian tuang tau hei katuang kalan guay ni ta sian swna convert sw pat ra tho. Sarinmei tuang zu kumna nai 2.1 trillion twmei, sarinmei tuang sian di the. Kumna sa e hei, apum aram khou pum valley khou hei, apou gay khang ngam hei, lungc gay liangmei the. Nruakmei pang khou si lungc gay liangmei pu the, na kum sa nuh the. Kum cho tiki thu, pou gay khang ngam kummei hei, mi tu Solomon tuang lan ta kida ta pu ta thu, kakiang ni the ne. Ban kakiang a kum sei nuhmei tuang zu na kummei di the si. Sarinmei tuang zu kumna nai e, Solomon hei. Hei kum cho tiki thu, katuang panty khou mi tuang lung gay ra ni meaningless. Mi tuang lung gay ra ni akhang hei gaengmei tuang mak bu di ke. Panty tuang kabah twmei mak bu di ke. Twmei ta kamei thay kan e. Chabuan nunc pang ra kahawna bam bammei, Michael Jackson. Alam heimei pu the, lusuan heimei pu the, kamei hei. Kum katuang panty khou hei kamei ni, lan khumloumei twmei ni, sarinmei tuang khumlou khwanlou tuang ni the kamei hei ni. Heikumna pi zaeng khou rui na he want to live 150 years. Katuang panty khou ai tabui bui bam sini tingkum 150 tu lungc tang puni de, twna. Kamei tammei pu the Solomon, Michael Jackson hei. Heikumna pi zaeng khou rui kamei plan swmei tabui bo, tiki katuang panty khou 12 doctors he appointed. Doctor hei ruhna kanei, kakai khou kamei appoint swlouna, katei hei kasam khou rui na kaphay tuang zungkui, katuang zungkui tuang khat tei ni, nail ta. Kaphay, kapi ka kasam khou rui na kaphay zungkui phou, kaguayna hei examine sw tan tanna bam khang, tingmik pum, kakhou tabui tuang suaimei nai bo. Heikumna zauc e twmei tuang nai tu, akai tukum tabui sw tana tingkum 150 lungc tang mak puni na, lungc tang puni hei tini si kamei hei. Kumna pi zaeng khou tabui bo, kamei hei kakhang taektw kasiamlou ni, kasiamloumei hei. Tu thau makmei tuang ma khou, laboratory khou gu lana, tabui tuang suaimei nai bo, twna test sw de twna kamei test swmei hei. Katuang taektw hei laboratory khou test sw e, kumna tu lana, kamei hei exercise sw bi ganv khou hei, katei hei zauc sinna bam khang, maansei nunc pang ni, mi tuang exercise swmei khou, pum khou specialist swmei nunc pang ta kamei kapouklou di e, twna kumna sa e. Kumna kamei zipmei tuang zi bam hei tabui bo, tiki oxygen tuang regulate hei technology tuang kauh bammei tuang thei lana, oxygen hei nganvna kamei kumlouna, suai nang na kathiulou lou pa nang a tho, twmei ta mi tuang kalaeng khou na, mi tuang puan pat da lana kathiulouna ring nuh khou ta kum swlou e. Kumna tu lana, kakhou kamei rui plan swmei tabui bo, tiki katuang kapumc ka organs, kidney failure sw nang a tho, ramei ta heart, ramei ta kapumc ka organs pang a suai nang e twmei tuang nai a tho, suai mak khang twna, maansei nunc pang donor sw nimei nunc pang ta nganvna kamei appoint swlou the, twna kumna sa e. Kumna kamei rui na, heikum donor tii nimei nunc pang, organs tii nimei nunc pang ta nganvna kamei zauc sinna kaniw ta hei makuanna bam khwan the, twna kumna sa e. Kumna kamei hei, tingkum 150 tabui, tabui bam si lungc tang mak nuh mak ge, twna, karam mak guang kan e tiki thu. Sansi nang a 25th June 2009 khou hei, katuang panty tei tingkum 50 tang a kamei theiclou kan the, twna kumna sa e. Kalung thu ta, tup, tup, tutup twna kapumc na ti normal ti sw bammei pumc tei function sw tana thei kan the, twna kumna sa e. Doctor ruina kanei rana katuang panty tei tirengc nuh khang, tingkum 150 ti lung tirengc ta mak nuh mak ge twna, karam ma sw bammei kaguayna ta guang tang kan mak khe, twna kumna sa e. Los Angeles khou rui, California khou rui doctor prauh prauhmei nunc pang ta phungc guang lana kata zauc sin bammei ta guang tang kan mak khe, twna kumna sa e. Tingkum suina panguh hei thu kata tei kiu examine swna zauc guang nga, pum nga gay nuhmei tuang thiak thu kata e sw guang kan tuang the, kum cho tiki hei kaguay tei hei tingkum 150 ti lung tanglou kan mak khe, twna kumna sa e.